संतोषी मातना राय दरबार अधिपति मावोर काकांदो हे किशन महाराजुन, अनि हाने इद दरबार तगा मुख्य अतिथि वातुरु वकील साबुन, पुरका बापराव साबुन, मावोर भगवंतराव पटेल तुन, सीताराम साबुन, अनि हाने मावोर गोंडवाना चैनल, जंगुबाई चैनल, विश्राम साबुन, अनि संतोष साबुन, अनि हाने मावोर बलानपुर महाराज भगवान शाह साबुन, अनि दादलीर, बाईकुन, समदिरकुने जय सेवा। नेंडु इद दरबार, राय दरबारु, इद राय दरबार तोल्ले इव रेंड पेंट तैयार कीतांदु। इतेके दरबार तगा नेंड यादिताल पेसिता मावा कोया पेनकु, नेंड परंड कड़ा कोया पेनकु नेटा दिवसने यादिताल पेसिता दिनाम आंदिदु। ते अजन लासने तेनु देवल पुनक इंतेरु। ते नेंड देवल पुनकना हिसाबने आ टाइम नगा पांडी कुपार लिंगु गुरु यादिताल टेंडसी मावा जाति तुन चोकोटना गोष्टिंग वेहचिकुनो व्यवहार तगा सुटी कीतोर। हाने तमवा पिरेड नगा भीमराव महाराज आई, सुरोजी महाराजल आई, मरटे तोलेगिरी इदकुना कुन्नेटी मावा जाति तुन मावोर धर्मगुरु चोकोटना बोध सीसी चोकोटना सरी तोहतोर। ते मरटगिरी नेडु इदि संतोषी मातना पूजता निमित्तने इदि राय दरबार इरसी मर्ला मा जाति तुन चोकोटना गोष्टिंग राय कीवाल नेड बदल कियाना मा जाति तुन, मा जाति पेज्जारसी मंता, बाहन डेवलप कियाना, ईता गोष्टिंग ईता धर्मतां वड़कन लासिने इद धर्मता इदु राय दरबार तैयार कीतेरु। उरकुन कोटि कोटि उरा पादाभिवंदनालकु। बारितेके मरट बगगिरे सोत्तेगिर चोकोटना गोष्टिंग वड़कले पुट्टो अनि केंजलेगिर पुट्टो। ईता दरबारकु उंडे वेल्लन ऐते तैयार कींदिरते भाई चोकोटना गोष्टिंग इंजुकुन नना ई संदर्भम नगा वेहंतो। बारितेके नेडु अनेक गोष्टिंग पुट्टनु, बति धर्मत्व गोष्टिंग माकु बगन पुट्टो। नेंड हिंदू धर्मतोर तमा तमा प्रवचनाल काई, कीर्तनाल काई, उर बगगिरे सप्तंग इरसी, उरा धर्मतुन उर कापाड़सेर, उरा जातितुन उंदी सरदगा लावी कीसेर, उर सोंजेर मंतेर। बत्ती मावोरु बगन वड़कवा सोंजी, बगन वेहवा सोंजी, नेंड इच्चोर धर्म खराब आता, नेंड इच्चोर असलिकना जाति, नेंड इच्चोर पेज्जारता इतेके, माकुन वेहवा सोंजिने नेंड ईतल मरा परिस्थितिदगा वातट इंजुकुनो नना ई संदर्भम नगा वेहचेर। बारितेके नेंड बातल जाति मरट बहान मनवली रांदा, नेंड मरट विचार कीवाल नेंड अवसरम मंता। इंकेने मावोर भगवंतराव पटेल इत्तेरु, नेंड राय सेंटरकु बच्चोर असली सोबते तैयार कीतेरु। नेंड बगन कोर्ट नगा सोनवाकने, नेंड बगन सोनवाकने राय सेंटर नगने मावा पंचायतकु। बारितेके माकुनो लिपि सिल्ले, अगा कोर्ट नगा सोत्तेगिरे तेलुगुते वड़कवाल, सरिते हिंदीते वड़कवाल। बति मी कोया भाषा ताको, काबट्टी मरट राय सेंटरकु तैयार कीतेके मावरा बाईकनांग आड़माड़सरा पंचायतक आई, बवगिरे इगे उच्ची सोबते महानिर इंजुकुनो नेंड राय सेंटरकु तैयार कीतेरु। बति मरट बतल कीतट इतेके नेंड राय सेंटरकुन गिरे नेंड मामली तपने नेंड सत्यनाश कीतट। बारितेके नेंड बगोय राय सेंटरक इतेके राय सेंटरकुन बोर्डो, हर नाटनोर पाटलान मेंबर मनंतोर। राय सेंटर तगा सार मेडिन बोर्ड, जिला मेडिन बोर्ड, सार मेडी, सार मेडी तुन बोर्डो पाटलान। हीन उरा कनेक्शन मनंता, उंदी चैन मनंता। मरट बतल कीकट इतेके दाया परांता, बत्ती नेंड बतल आता इतेके नेंड सार मेडिर गिरे सार मेडिरा जीवो तोल्ले तमो वेडिल टेंडतेरु। असल सार मेडिते असल कल्लु उन्ने मनवले सिल्ले एन्ने पोंदनेके। इतेके उरकुनु मरटु निवड़ी कीनेके कल्लु उन्ने मायनन असलु सार मेडी कीवले सिल्ले इंजिकुन गिरा जीवो मंता। बति नेडु बद नाटनोर सार मेडी सूड़तेगिरे सप्पा उनवले तप्पा इतरु उनुरु बोर सिल्लुर इंजिकुन नना ई संदर्भम नगा वेहचेर। बारितेके नेंड माकुन कल्लितेके विटाड़िते ने करली विटा। नेंड बता बता विटाड़के नोर मीको दीक्षादगा बस्केट गिर ममोट वेच्चेर मंतम। अदु कंपल्सरी नेंड रायसेंटरकन गिर हानके इमड़ितेके नेंड मा वेतल धर्म खराब आसी मनो। नेंड सूड़ा नेंड बगा गिर सत्य गिर दूसरा जातिता कायदा वासेर मंता। नेंड मरमिन तुमते गिरा दूसरा जातिता कायदा वासेर मंता। नेंड सालमुदी महागा सिलवता बती नेंड सालमुदी स्टार्ट आता। नेंड हुंडा सीवल महागा सिलवता, जोक जोक हुंडा सीवल स्टार्ट आता। ई बारी रायसेंटर सारमेड़ी बारी वेन सूडु, बारी वेन कापाडु, आ धर्म मावा बारी। कांडी उल्टा, पेड़ी सीसी, पता सीसी ओयवर मावा धर्म। अदे नुंदी नेम इत्तेरकी 12.5 रुपया नी कपड़े सीसी कोन, मरट खरीदी कीसी, ओयवर मावा गोंडी धर्मता धर्म अन बती, नेंड बतल कींजर मंतड़ितिके, नेंड इच्चोर सीतेकेने पेड़ी तुंगंतो, नेंड गाड़ी सीतेकेने पेड़ी तुंगंतो, इंजकुन डिमांड कीसी, नेंड पापना सरला संजर मंता इंजर नन्नी संदर्भम ना वेच्चे मंता। बारितिके, मरट इता दूसरा धर्मता केंची, मरट मा धर्मतगा तत्ताड़ितिके, उंडे सत्यनाश आयवल तप्पा, मरट चोकोट आयवल सिले इंजकुन नन्नी संदर्भम ना वेच्चे मंता। बारितिके, नेंड गोंडी धर्मता रीति विचार वेले दूसरा मंता, अनि हिंदू धर्मता रीति विचार दूसरा मंता, क्रिश्चियन धर्मता रीति विचार दूसरा मंता, मला वीरु लमांडना धर्मता रीति विचार दूसरा मंता। ते मरटो नेंड रायसेंटरकनगा आई, नेंड बगा गिर आई, मरट इता मा धर्मन गुरिंची वड़कना, नेंड धर्माय फाउंडेशन, नेंड धर्माय फाउंडेशन, नेंड धर्मते मरटो ताकतेकेने बग्गे अनंते का गए अनंते याबा प्रांतर बती, आ धर्मते ताकतेके मरटिंगे मनमाड़ उंदी का करोड़ु, अनि आड़मोड़ सतिके 4 गंट नडुम परिसिन आस पेलाय वा परिस्थिति। ई धर्म के रीते कचरे, मरट कंपल्सरी मा धर्मते मरट ताकतेकेने, मरट उन्नत स्थायीतगा सोड़ी अंदर बती, आ धर्म ताकतेके सेगिंता पेजे वांदर। तोले भीमराव महाराजन गोडो, अनि सुराजी महाराजन गोडो, तुकाराम साहब मतो, वोर जास्त से जास्त धर्मता गुरिंची, वोर धर्मतुने इंपॉर्टेंट टाइम सींदु। आने नेंड, इंके तम वातेर मावरु, सीताराम साहब आई, विश्रामराव साहब आई, मावरु वकील साहब आई, पुरका बापूराव साहब आई, इंके तमो संतोष साहब आई, ई बस्केट गिरे, ई धर्मतुन गुरिंची तमो कंपल्सरी देन टाइम सीनिरु, तेन टाइम सीसुकुनु जातितुन उन्नतितगा वोयन लासी विचार कीनिरु इंजुकुन नन्नी संदर्भम ना वेच्चे मंतन। बारितिके, मरट बगा बगा सोते गिरा चोकोटना गोष्टिंग पुटो, इद धर्मता गोष्टिंगो, इद जंगो लिंगो दीक्षातगा आई, इद राय दरबारतगा आई, नेंडिगे बच्चरो पब्लिक वायना, बती, इगे वायो, मावु, बारितिके, इदन रुचि टावा सिले, टावा मतोर सुटिकियो। बतिके फर्स्ट वायवलिगे अवसरम मंतते, नेंड मरट जातिदि गिरा, नेंड मा धर्मदगा, चोकोटना धर्मदगा, बद विचारते तरना, मरट मा गोंडी धर्मदगा, बद विचारते तरना इनवलु, मरटु, तेन कंपल्सरी मरटु, उंद एजेंडा गा दोसी, बस्केट के हर साल मरट प्रचार किंतड़सके, तानु मरट मा जातितुनु, बहान कीतेके सरदगा तरकटु। इनवल विचार कीसी, नाल रुचि विचार कीसीकुने, मरट अचर वड़कसे बारी सोतिके, जाति बांत तप्पा बती, मरट बतंगी वड़कसे सोतिके, मावा जाति वायो, मा सेगिंत खराब आंत तप्पा, वायो इंजुकुन नन्नी संदर्भम ना वेच्चे मंतन। बारितिके, नेंड मावा जाति, गुल चोकोटना जाति, नेंड बोना गोष्टी केंजल जाति आयो, नेंड बोन बूड़े काम तुंगल जाति आयो बती, नेंड इच्चो रीतल मावा परिस्थिति वातेतिके, नेंड मरटो आ धर्म ताकंतर काबट्टी, माकुन इतर परिस्थिति वाता इंजर नन्नी संदर्भम ना वेच्चे मंता। बारितिके माक सूडले गिर इंके प्रूफ मंता, नोट असल लमड़कना मीटिंग लासी दिल्ली सोते गिरा इगटल तगे अंगल मावंगे वाड़ा होड़ा बाव गिरी पड़ना किल्लान ममड़ कार पे से पूसी कीतेके इद बोना आद इतेके गोंड राज का है इनमड़। इगे गुजरातनगा आई, मध्य प्रदेशनगा आई, उत्तर प्रदेशनगा आई, इन सीरियलते बचले स्टेटनगा सोनके ममटो लास्ट तक आचो स्टेटना पूस कीते गिरा, ई पूरा मावा गोंड राजल रंग आद इंजर वेंदिर, तप्पा दूसरो बोना आद इंजर वेमकन इंजर नन्नी संदर्भ ना वेच्चे मंता। अदे साटी मावा जाति चुड़ुर आयो, नेंड धर्मतु मरटो सुटिकीसुकुने, नेंड इता परिस्थिति वाता, नेंड धर्मदगा इंके बोर गिरे, तम धर्मदगा तम ताकंते, मरट ऊर धर्मते मरट ताकतेक माकुन मेप सिले बती, मा धर्मते ऊर ताकतेक ओरकुन मेप सिले बती, नेंड बतल आते इतेके माकुन बोरे वेहवा संजी, दूसरा दूसरा जरपन चूड़सी, दूसरा दूसरा दोस्ताना कीसी, मरट मा धर्मतुन खराब कीतक तप्पा, तान तरसो माकुन बेनिफिट कोट मकने इंजिकुन नन्नी संदर्भम ना वेच्चे मंता। बारितिके उंडे विचांतनु, जय जंगु, जय लिंगु, जय कर्ता।